Bi bogoa nien ku madeak ngen ku. Amen ko lok majok ngen uku, majok uku lalau o, ha? Ko harus madeak ngen ku tujuan ne. Ko bi meliuk ku igai ba, ha? Lebak ko madeak kulam mudi bukas. Ha, menas matang mine tulung. Moi ku ko ba, mano mulung ko. Rimen uku mbin. Bokoa uku mbin. Sakik ne uku mbin. Ha, tanguk ne uku mbin. Upo anu ba uku kenoi mbin. La ilaha illallah ko gi. Ha, coa ko namen lebak, uku belek lebak pengorbanan ku ngen ko. Uku belek lebak ba keliak ku selon ku yo. Ha, ha, ha. Keno tei itam kute. Tei itam kute dio yo. Ha, ha, kuning kute. Ha, selon ku silo tanggai kan. Be uku lok nyanyi nak pesta dah, dah mujung be selek ku be dio. Ha, gara-gara nu kute. Lebak sudo ko mulung, uku mulung ko, ko minggu aku suang dio ko, ko nenggek motor ku panu. Ko biak ne sudo. Ko coa beperawai ko kemerjo uku gi. Ha, ko biak rejong ne rupo ne kemerjo uku. Ha? Coa nyo ku sako ko ba. Meliuk ku 2 kilo ai. Ha? Sako ku kulam mudi patu ba cagek kawan. Rupo te si kulam mudi de lebak, ah. Ko bupak kenoi bupak nah. Sematang tuan lebak. Ko de bupak no ku de kerjo. Nah, ai kecohat ko. Oi, lok ku ko. Mino ke gamen no. Ha? Ha? Ko senisa aku ke mana? Ha? Nisa ku nak kulam gamen. Ai ko. Coba ko menjok ke mana?